Abi rvng shvngkà tashì nøng we vpǿì we pèmè nvm svng ma shvngbe svng pà mvrá dvni talv́ng shìlv́m shvngø̀mré shvngkà nø Covid 19 yoga zvlì vshø̀m baq wa baq vdóng vpnóngshì bǿì we mvdòrì kaq svng shvring gømpaq tvlē we shvngkà October shvlá vní ni vshv́ng rvtø̀ Mandalay Gaichok Sasvna vsing shvradō pè Maku Dewin nø Covid zvlì vshø̀m baq wa baq vkǿn we vdóng vpnóngshì bǿì we mvdòrì kaq svng shvring gømpaq zi we lipung tiqlùng wa bǿì we íe. Nv̀mlat wal vshv́ng 9 nari rvtø̀ vdóng shvradō nøngum zungmè taq MCYC taqkèní vpnóngshì zìlv̀ngré rì vshv́ng 10 nari rvtø̀ taq Singmaige Sasvna uzuq vdùng taqkèní dvsházā mvdò nvng vpnóngshì we zìlv̀ngré rì vshv́ng 11 nari rvtø̀ vdóng Singjon taq vl we Singjon dvsházā we mvdòrìí mvdò vrv̀m kaq svng dinø shvgùn shvring we nònggùn zi we bv̀nlì rì svng waò nø gømpaq rì shvring bǿà we íe. Dvsházā we bv̀nlì rì tvnùò we mvdò vrv̀m taqkèní gø angmaqí tvnùò we bv̀nlì dvgà rì svng shvradō pè kaq svng shø̀nò we íe. Shvradō Maku Dewin kèní vkvt dø shvring gømpaq rì svng zíshì we nø Covid 19 vshø̀m baq wa baq vkǿn lúngì we taq vsvng shvngbe yv́ng vshv̄lv́m shvrē rvt poqshì bǿì we mvdòrì taqkèní gø angde gønshaq svng màmvpá Covid yoga zvlì vhǿmò we zà vsvng rì vsvng pv̀n shvngø̀mré màrvwvl angmaq dvpvt rà we zì mvwv́ng rì nvng v́mlv́m pv̀n rì wv̀nā we chø̀mrì kaq svng zìgvtnā we oxygen rì láā we shìrì kaq svng rvdvng we angdvngdvng dvsházā bv̀nlì rì svng tvnù ngā nø wáā rvt shvradō pè taqkèní Mandalay Gaichok Sasvna mètvlē oqà wa nø gømpaq rì svng shvring we lipung wáshì bǿì we wa nø shø̀n bǿà we íe. Shv̀ngkàì tánøng we shvngbe svng oqà.